Johnny Kalunda Banjuka Bimba. Yaya Muza Karimito. Johnny Kalunda Banjuka Bimba. Muza Karimito Hasandoa. Johnny Kalunda Banjuka Bimba. Tambula moyo kuli machinawe. Johnny Kalunda Banjuka Bimba. Kinshasa, tafuramine kumeneka Johnny Kalunda. Johnny Kalunda. Journaliste moderne. Macho pete Kinshasa. Macho Delphin. Macho Delphin Sumburia. Sumburia na ipo. Kusakwila chinji kuli mbunga yeswe akutuwana, akutuzanga, waze anatusonekena matangwa aya eswe akulinga. Uno mulimo tunalinga ngwatwe, kamba Johnny Kalunda kusakwila chinji, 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 milimo iye kulutwe. Ewa, nyi yetwe twakunuzanga chinji. Ngwe chize twanushika nkulu ngwatwe mutukapwa nyi mama Miriam Kamwenyi Chitoko. Mutukapwa nenyi, mutukahanjika nenyi pande jize jinatala mama, mutukahanjika longeso, mumu kali mama mwika. Kafa, munumumona, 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 maka anji, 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 anji ali mukachi ka iye. Mama mwika wa longeso, lume, mama mwika wa longeso. Kali nyi manyonga, nyi maka anji, anji aze ali mu kanwa lia iye, aze anatala kuli mama Kamwenyi, keshika mutupwa mukamwihi hayetwe kuhanjika pande ja iye. Tunatala nawa akangimba aze tunamona kambasa makoko. Fils Epunga musono mapwa nyi concert kuze ku Lukapa, akwa ku Lukapa, akwa Angola, ali mu Kongo, ali mukamwihi, yenu nukawane. Yono ngimba Fils Epunga makapwa nyi concert musono anembe. Keshika yenu nukawane mimbo ipema kuli. Tunamona nawa mutwiza kuli kamba Obama Solo, kali nyi album waha uneza, longa liaha lineza, kungwa tweshima na chifa yenu. Mu chaîne wenyi YouTube nukeve mimbo ipema. Tumona nawa kamba ngimba Ipote, ngimba Ipote watwishina mimbo ipema kuze ku Dilolo, akwa Dilolo eswe akutukaula tambulenu kumeneka. Pwenu nyi zango lia kukwasa ngimba jenu, eswe waze akutuwana ha maliyo, ha mafesta, ha mafête, keshika nwive mimbo ipema kuli Ipote. Twiza nawa kuli Lemba Dragon, kuze nawa ku Lwalaba, kali nawa nyi mimbo ipema nawa ineza ko, lilulikenu, Lemba Dragon kali nyi longa liaha lineza ko. Mukulwana Afrika katusonekena ngana nawa, wakamba Sadede, ngwatwe longa liaha lineza ko nawa, lilulikenu. Kamba Ferre kanku wana katuhuka kota keza mu Chikapa, lilulikenu, hanga nwive nawa ize atunehena kuli kamba Afrika kuchibuza. Yoze watuhichikine ka iye mukwenda, mba hafuna. Keshika tunahanjika nyi mama Miriam, lilulikenu, hanga nwive ize anahanjika kuli mama Miriam. Tambula kumeneka, mama. Mwane tata. Twakumona mama Miriam, atweswe mama Miriam, mama Miriam, mama Miriam, musono mba twamumona. Kuchi mijimba? Mwane tata, mijimba kanawa, no ushina kaji kuhonga. Ewa, keshika mama Miriam kali iya? Mutuhasa kunyingika mama Miriam kali iya, nyi mulimo uka mama Miriam alinga? Mwane tata, Miriam kali mama wa nzuwo, nguli mama wa ana atano, malunga awana, pwo umuwika, mu maka a église a Ilemba, nguli prophétesse, kavumbi wa mbala wa Nzambi, Mama. nguli mama uli nyi fondation. Ala mu Chokwe, fondation. Chikungulukila, chikungulukila, chizavu cha amama, amama a maka a Nzambi, tunasanyika ngwo Femme Courageuse. Ngwe muno mu Kinshasa nguli nyi amama plus de 500 amama a Femme Courageuse. Nguli tuliwe ngwe chize namba. Nguli, ewa, femme commerçante nawa. Ewa, kusakula chinji, eya mama ali mutu nafupa ena. Nweva mama Miriam, kali nyi chikungulukiya chinji, chinji cha atu aze ali kunyima lia iye, aze anase iye moko. Keshika mama Miriam, mu chikungulukiya muli amama Tuchokwe, muli ka amama Tuchokwe? Mwanyi, amama Tuchokwe kali mwanji. Keshika mwasunga kwena kwa kukota mutu hasa kwiza hanga tunyingike. Mama, mutu wa pwo, mutu hasa kumusa mu chihela chika? Mama, mutu wa pwo, mama kali iya mu société? Chihela chika mama anakwata mu société tuli musono? Mwanyi tata, mama kali mutu munene mu société. Momo mama société, jitangwa kukabwe société mama unakabwako, yasema yozo walinganga société. Inatela mama mu société kali nyi chipinji chinene, kali nyi mulimo uze anakalakala unene. Mama kali ministre, mama kali docteur, mama kali commerçante, mama homa ali mama mwono ulio. Société muze uli ni mama mwono uli mu société muze. Momo mama mwe wa kuwahisa. Mama mwe wa kululika. Mama mwe wa kulweza njiya, yango ka tulingeni achize, tulingeni achize. Mama kali ni chihela chinene cha kufumba mu société, cha kulinga. Amu maka mwahayize maka mufuta futu alize. Mama mu société kananyinga ngo hali hana bihia ngululike, hali hana bema hange ngutwale kulutwe. Nweva keshika twakwamba ngwetwe lwiji kendele ukawenyi yakahenga. Mumu te nyi musono twahetele mana kufupa mama Miriam hanji swa yayi musono yeswe muniva musono hanji nwayivile ka. Keshika mutwanakusakwila kuli kamba Henri Carlos nyi chota chitu cha mana. Nyi zango tambuleni kumeneka, tambuleni kumeneka mumu yeneno asatachi. Keshika twaheta mama Miriam. Keshika mama Miriam wamba ngo mama kali nyi chihela chinene mu société. Hala pia amama tunamona azanga kutwama ku manzuwo, keshi kulinga milimo. Ngwatwe tata ndo akatuhuke mba akeze akamuhiya kale. Yena neva ngo uli mama commerçante, uli mama iya, uli mama nganji. Mama litwama yo ku manzuwo keshi uzanga ukalakala. Amanyina so malunga atate eza kalise, kuchi muhasa kwamba heno? Mwanyi tata, nyi chichize lume lineta au kumeso. Kali mwa kumfwambisa ngwe mwana pwo. Kali mwa kumfwambisa mama mwana ngwe nguli mwana pwo. Mba. Chihulo wahula, chihulo cha ndando. Chitangu ngunasalilia nambu tata Carlos, mwana wa yami. Mwe wanguhetesa hano. Nzambi akwasi tata. Tunazombokela tangwa lietu lili likehe. Mba mama. Tata, mama yoze unatwama ku nzuwo matali ya tata, mama uze kahashe kumufumba ka. Naye kakamufumbiye kabutu mwilimo 15. Mwana wa pwo tunamufumba mwilimo 12. Kosa malonga, komba mu zuwo. Tala yuma nahichika ku njia, usala ulanjisa. Yeswe aze tunafumba mwana. Mumu mwana makaya ku ulo, mukanda wa Nzambi unambe ngo Nzambi kalinge yuma yeswe yayimona ngo yili ibema. Ya, yuma yeswe yabwanga tushitu kabwanga ali ali, yafuka mitondo yali yali, muwamona ku mitondo kwatwa mutondo wa lunga ni mutondo wa pwo. Mutondo wa lunga ushikusama unduka. Momo iye kanase sema, se kakuhana mwono kuli pwo, pomba mafwambwisa ku mutondo. Nyi tushitu, nyi yetu atu. Inatela mama uze kali chize anakamba Nzambi, tangwa alinganga lunga. Nzambi kamonanga ngo kalingiye kanawa ka. Katulingiye tu tangwa limwika. Kamonanga ngo kalingiye kanawa ka. Inatela ngumulingiye iya mukwa kumukwasa. Mama kali kwaso. Au mama makatwama atali lunga, auze mama chihepuke. Mama mwatali lunga nzo lye mulifwa. Chize nabutukanga ngo mama inatela ulinge mulimo. Poka mu mbachi ya mulimo, kachoko ambiyemo. Mba. Ubeme kishi kulya ka. Lunga nye hakutwaminyine makutala nubeme. Mukabo chimulo shikumakeva nzala. Inatela lunga alye, lunga azale, ana je afwambuke kanawa. Munji wambatanga lunga kishi nyi mulimo uze akulinga ka. Mba yena mama uli nyi mulimo. Inatela mama ubwe ministre, unatela mama ubwe présidente, unatela mama ubwe mu milimo yeswe twamba yize. Ku kulanjisa, ku kulima ilenga. Nzo lye chikafwa ka. Uchikamanyina tata ka. Musono wa milimo ya tata yabwa nyi waya chize ta mwanami mulimo ubema unalinga. Nyi wamba ngo kangu yena wangwezele kama, mukuma kwita manyinga. Na ha manyinga usinye, mba hanga ubwe ku RTNC. Homo ho. Unamono futo lya ndando lishiko nawa ka. Muze mumona ya munguli mwana Kachokwe, chikaya kupaka, ipakepake ka. Mufuna ku nzuwo moko moko, muchibombi. Ana abombe ni nzala ka. Inatela mama alinge kuchi? Mama abwe mama unamana kwilu, akatuke, atunge chihunda, atunge nzuwo lienyi, mumu mama mwe wakulinga yeswe. Inatela yetu amama, chitangu tunyinge kulongesa ana tulasa. Munyi unafupanga kakunyingike, anyingike nyi ndeji yoze wakulelele. Nyi noko nyi tatenu kuzana kakatuka. Longesa mwana kalasa, hamene mwana makabwa docteur. Mwana hamene makabwa ministre. Mwana makabwa président wa chihunda, chibwa pwo. Kandi ibwa na chize yabwiye ya makulwana yango mwana pwo atwame kulima, yaye ulo, mwana 12 ans abwa nyi lunga. 15 ans, miaka 10 yaye. Nyitano. Nyitano. Habwa nyi lunga, kaha nyi twalongesa ana jetu. Bwa yena kwalongesa inatela franga. Franga kuli mujeze lunga shi mulimo wa mwambwenda analinga, kaha inatela yena mama ulandise. Yena mama ulime ilenga, noko nguli ni ferme muno mu Kinshasa, kumangenge ngaku. Nguli ni ferme munene mutuza kaya neye muyifilme. Eva maka. Kumukinda natwama na nguli ni 2 hectares wa ferme wa ilenga. Zambia. Inatela mama, abwe mama mukwa kulanjisa, mama mukwa kulima, mama mukwa kulinga mulimo wesu, chibwe wande katabi, wande kongo lya katabi kuli mukwenu. Muyiza mukanga, mukanga, mukasa ku tumafunda, musa ku chikolo cheyaza, mukasa kasa tumafunda twa kafe, musa ku chikolo. Mumona franga jeye, chipwe jike, mbayo jinalisa meka nzuo liye. Mama uze wakumanyina ngo anulunga, mama uze eche. Kahashi kumufumba kuli naye. Ewa, keshika kusakwila chinji neva mama Miriam, kafa Nzambi mutu munene watutakanyisa nyi yono mama. Kusakwila chinji, chinji, chinji kuli Nzambi, mumu hicha shikoka. Yena mama ushi uzanga, yoze unazanga ngwetu yami kachi tata akatuhuke mba yezanga ngwe litwamine, litwamine. Tata. Ewa. Na wezela na wa tata wa ya mama uze, kali mama wa uyange. Mumu mulimo wenyi musala. Kanda mona sepa lya lunga lyenyi ka. Ya yangu heka. Yangu heka maweza uba he, kamba shanga nji yena lume baka mala. Ya kuli pasteur, tate, lunga le yami kishi ngwe lunga munzuwo. Tata nginakenga lamba nginamona mwaneye mwe mulyamu. Kakuheta franga kishi kungwaha, kishi kungulanje hina. Welo unji ko kulya mama chikwa uze, mulimo wenyi, rapport. Muchokwe. Chechene. Kuhana sangwa. Sangwa, sangwa yene. Male, kali pwo wa utanji, kali pwo wa uyange, kali pwo mubi, mwiji. Yili yashi bwa kweye, bwani mwiji kakweye bwa lamba. Mba inatela mwana wa Kachokwe kananyingika kulima. Mwana wa Kachokwe kananyinga kulinga mulimo weso uliko. Musono yami nguli ni mwana wa pwo. Nginakasema ana malunga awana, pwo mwika, kali ingénieur. Kalonganga maintenance, yuma ya ana malunga. Kwiva. Kanalinga mulimo. Kwiva. Mba yena pia unatwama ngo umanyine lunga. Lunga yakeye. Mba nkashi mushili ya mitondo ya mikwami, ya mikwami, ya mikwami, ya mikwami. Yena wabwa ventilateur. Muyangu kaule izule chize kamba mauze. Hiko mama tuchi kumusanika mama ka. Awo. Mutu tunasanika mama, yoze uli ni keke. Auze mama mutumusanyika ngo lyele lya pembe. Lishi kwamwisa mwana wa mukoka. Keshika kusakwila chinji, mama Miriam. Hapiano tuli mukakweji wa yenu. Hanga unutuhonga ka tuli mukakweji wa yenu. Tata. Tunazanga lume ushindakenye kana mukuli amama Tuchokwe anji, anji, anji aze. Kanamona maka, mona ngwe miselo analinga kumana maka, ako anamona ya miselo, ako kanabichi, ako kanatwala, kanalongesa ana, ako kanalinga milimo ya milali, milali. Keshika mutwasa kuhula nawa kuli amwe ya mama nawa aze. Ayo umwehe ika kama jitano. Iye keshi kupala ngwenyi ana kunzuwo hanja ko nyi nzala ali. Mutu wamuhanga lukama, wamuhanga kama jitano. Aye hanja ko anyonge ana kunzuwo asalanga, hanja ko nguhasa kulanda ndundu ya wunga ye nkalingi ana shima, iye mabalika ku ngando ya walwa. Maya mazenga, makazenga, makazenga, meza kunzuwo lunga hanga musunga. Kaha kali mutwama. Aza mama yo kuchakupwa, kuchakunyonga mitwe yayo, mama? Mwanyi mama, tata. Seta tata. Amama aze tunahalume vumbi lia kwasanyika ngwa amama. Mumu musono wa mama kana kanazenga chinji. Pwo. Hiko mama ka. Mumu mama mweswe unaka uyo wasema, mwe mama. Pwo mweswe kishi mama ka. Mba mama mweswe kali pwo. Chanyingine wangulizakana. Nevo kanawa. Pwo mweswe kishi mama ka. Mba mama mweswe kali pwo. Kakweji wetu wa mapwo. Mama mweswe kali pwo, pwo mweswe kishi mama, mumu kuchi? Mama yoze wasemanga katu kwivwa yikola ya kusema. Kasumbishi mwana ni chenyi shindi. Machokolana chako. Amama aze yizengi, akwa walwa, ni chena kulweza nawa ni mama wa kututuluka. Maputuka ni chizuli, maya ni kwahanjika ni chizuli, maya ni kwenda ni chizuli. Amama a uyange. Amama aze kahuye kushika kuli isemi jo ka. Ngwe tangwa lia musono awu, anji makabomba kwa kacheka, mujino walwa, mazula mahina, tangwa lietu, kakweji wetu. Twambe ngwo pwo kali anu kakweji mwika. Tukweji eswe hi kwa pwo. Tukweji eswe 12 pwo kali ko, mwe atufukie kuli tata Sakatanga. Tangwa anakangufwambwisa lume yangumanyisa, yamba ngwo Kalunga mwehe kwa kumukwasa. Lunga mwangumona, kamubombesanga tulo. Iyo wamulwezanga. Matunga mangutala, maputuka kuchikima. Chifwa cha ku chifwa cha yami, ni musunya wa ku musunya wami. Machikima chisi. Pwo yoze unayi musono ni kunwa walwa kalinyingine ka. Tangwa alinyingike ngwo tangwa ali, tangwa lika. Bwa meka fête uli ko. Kwapwiye mama umuwika, pwo. Jina lienyi Clara, kwa Amerika. Kapwanga journaliste, mulimo wa unalinga. Kapwanga nawa mukwa politique, maka a mafefe. Mwapwanga mu maka a kutwa milolo, katwa milolo. Ewa. Mucho, katwa journaliste, milolo, mba. Mwalinga futu apwanga ni kwaha, iso kutakana chimwika ni malunga ka. Mba. Mamba liji, malunga kataya ka. Lunga yiya, lunga mwe wapwanga unalimona mwata. Chimwe ku Chokwe yatwama ko. Tuchokwe yapwanga ko. Pwo kali ku chisambwe, lunga kali ku chota. Mba. Chimwa kuhanjika ka. Mba tangwa lia musono wa mukwetu amwa mwenene ngwo ka, yetu namba tuli atu. Kana katufuka eswe chimwika. Twalonga eswe tulasa chimwika. Twamanyisa eswe chimwika. Kuchi ayo anayo kwa futa futo line, mba yetu like? Mba. Mwana pwo zinjana kahanjika, yaputuka mu mwaka uka. 1903, munkwasa muchokwe. Ndo ni ku 1910. Mahanjika, mahanjika, ncheye eshi ni kumwivwiya, Amerika yatauza ngwo ka, pwo wapwe nambu ni liji kwamba. Kafa koko eshi ye, yono date tuli nenyi musono. Date tuli nenyi wa ilamba la kuzana katuhanjikiya. Tangwa lia mama musono. Tangwa lia mama. Musono wa le 8 mars. Ni va kuma keza date wa le 8 mars awu. Mu mwaka uka 1955 anakataya Amerika, yataya ngwo ka, mapwo nambu kali atu, twalonga no kalasa chimuwika, inatela hange twehe, tumwe ni kuteta eswe chimuwika. Article wapwiye kwa ngwo pwo kishi mwa kulisa nzuwo, kishi mwa kulinga meka ka. Ko waya, mulimo wa yeswe, ikanyi, ipwe parité. Mba. Parité aze ku mumu ngwo ipwe eswe nda chimuwika. Chimuwika, mba. Ku tulasa, ku milimo. Milimo yiyi tunamba ngwo musono awu, yamuna kulweza mwanami kali ingénieur. Mba twambanga yo, nashe yami noko nambanga na benga. Yamba ngwo ka, mwana pwo, yena yako upwe docteur. Mba. Kuchuna ngwo ka, yami nalinga no ni maintenance. Kalongela ka ma machine mwizipa. Acho kusakwila chinji. Kalasa ku manyeta, kalasa kini. Api yawu, tunamona amama eswe kanalinga milimo ya malunga, mba manso kali kwa amama anji. Milimo yeswe, ku milimo kwe kuli parité. Mba api yawu, France yiye, Amerika mwana kachitawiza, yachisalinga ngwo Mouvement de libération de la femme. MLF. LMF. Mouvement de libération de la femme. De la femme. Mba. Apiya, français yiye, yanda la police. Amama yangisa mu police. Bwabwe police. Apiya, yasanika ayo police militaire femme, ni musalani. Mu milimo. Mba hiko ku nzuwo ukapwe mu parité, chimwika ni tata ka. Ku nzuwo mukapwe mu parité. Homo, mama lisesa, homo amama anji kanamba ngwenyi musono tangwa lia yetu, atata ye balike nume ha kuchuko. Kaka. Mama uze kevwiye kanawa. Mama ni wami, mama Liliana, nifaka nawa. Amama yami, amama yami, liyenu mu chisambwe cha amama twakuyilongesa. Ewa. Chisambwe cha amama, mwinzavu, yilimo, tunalongesa. Tata Maître Mukenji, kana twamba mutulongesa, tata John Mwachikunga, tunalongesa kwa Afrique du Sud, baka amama, mutapuka mama akubwa kunzu. Nwayivwa chibi a mama jami, ako musono wa tata kashahulu. Lunga kangana njili ye hina lia 8 mars ka. Mbanze. Ako maya nkuno. Musono, wa musono mwitende mushibombela, musono, musono mukonga namba ngo lunga musono muhika. Lunga kakweshi wa muntu a mwana hanyima. Hanyima mba ye mukolo pa muntu wa mwina. Ka, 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 ka. Auzi hiko mwana. Mama Miriam, keshi kana tuleza kuzengo, twabakulu kusongo. Apiano, kuchi, hanja ko kuli shimbi jise nwa lujika nga mwe 2 minutes, mumu kafa kulutwe tunayimba munu kabwa mandambu. Kuiza matwaha ndambo wa mwanyeta, mingi kenji mutala, namba ola chize enene na mona. Musono parité wa kuhana ku parité wa mulimo. Mama yena vumbika tata. Tata kali mwata. Nuhasa tata kishikali nuhasa kukwata ku telefone mba mumu kana tubinjisa binjisa makula nutukonekena. Nutukonekena chimwe chize, natusonekena, nga nutusonekena kama kulwana mumu tuli en direct, keshika mama Miriam kama ngwetwe. Pwo, kuli amama eswe, kali mapwo. Mba mapwo eswe keshi amama ka. Nga mchino. Mba amama eswe kali mapwo. Mba mapwo eswe keshi amama ka. Mama eswe wakana keke ya kusema. Keshika litwaminenu, malandu litwaminenu, makulwana litwaminenu, ana mapwo aza. Neza nyima, ana mapwo aneza matangwa mona yambia ishiko, kafa chocho twamba kumusulu, au kakweshi wa yenwe, mutupinda matangwa eswe, mutufupa mama Miriam, mutuhanjika nenyi ize natala maka mama, nyi maka natala longeso, mwa tuhanjika tulokanga kafupa tu, ewa, munu hanjika mama. Fupa yenu mama muko, maba kutwaha longeso, maba kutuleka maka natala meka amama nyi longeso. Keshika nyi kuli shimbi jize nwabwanga najo nga nuhane, tuli hantu shimbi. Nabwanga nayo, musono tangwa letu, lize tunakaheta liberté. Kuli twa anakatunyingika. Mba kuli Zambi atunyingikine kulu. Nginambe mwana wa Kachokwe kanda kakaula itanga yatwako ka. Yena vumbika lunga lyeye, hana lunga lyeye vumbi, twama kunzuwo lyeye, chize wakutwama matangwa. Kwa bwana mama otuka député, kuze kutweva député provincial kuze kumeka kuchihunda chimama ya mamunu. Ku Tshikapa. Konekena ku Tshikapa, ku Luebo, nyi ku Luebo, ku Luebo. So kunyinga ku Tshikapa mama vundu neva wafwamuka ku Tshikapa, ba ministre kali mwakwasa uchokwe wetu. Amama twe yenu tutunge uchokwe wetu. Liji likowo achi télévision hi kwa radio ka. Lya twama nyi minute yikehe. Liji nazanga kuhanjika, tuli nyi maliyo akwese. Ngwe muno mu Congo. Talenu chize nazala mahina alaya. Alaya, alaya. Maliyo. Alaya. Maliyo, no. Katushaha. Ewa. Katushaha chikolo. Twamenukenu kanawa, ewa, keshika. Katushaha. Twasa yina mulaya kuminwe. Kuyala, mahina alaya. Tunalweza maliyo. Zambi atukwase, mbula matali wetu ahanjike kama wakufa kwa kumehitu kwese. Hahwa. Ewa. Chifuchi, chifuchi chetu. Ewa. Ubite, ubite wetu. Ewa. Bakana tushahiko chibema. Kama matungi yenu kama mwilemba, ewa, tulembela kwa kumaheri. Keshika nyi uli nyi atu ali atatu muhasa kumeneka. Ngwe chize yami nameneka kamba mama ni wami, mama Liliana, Contrôle Z, mama Jeannette Ndala, nyi honorable Gédéon Mataba, nyi mba honorable jetu yeswe atuka kuze ku Tshikapa nameneka, nyi muhasa kumeneka mo ali atatu. Mwanyi, yami nguli nyi atu anji, nyi natongola mwiva ngo katonde. Nameneka mama ministre wa Portefeuille, mama Adèle Kayinda Mahina. Nameneka mama Kalumbo Astrid, ni mama mwana uto wetu Véronique na Kayinda, Hélène Luzanga, Florence Manyeke, nyi mama Bernadette Shala wa yami, Kachibundu. Nameneka amama eswe a inzavu yeswe, yeswe, yeswe. Keshika kusakwila keve chinji, yami nameneka Silva Salasala, nameneka Alfred Nzembu, nameneka Sebastian Kwata Kuchendo, nameneka kafa atu nuli anji, kamba Glover San, kamba Mwachitenu, Rick Ross Dalunda, Nzele kama na shati. Kwiji atukota haho anyi. Nameneka ana jami. Ewa. Eswe. Nameneka mama Rose Kanama. Nameneka mama Aimée Manyinita. Nameneka tata Carlos Nzolienyi. Tata Maître Mukenji, tata wa yetwe, wa chizavu cha yetwe. Tata Amise Shanzeba Mwata Pasu, mukwa Mutuelle Chokwe. Nameneka tata, mama wa yami, Liza Masoji. Ewa. Kuze kwa Afrique du Sud. Ewa. Nyi Paramir Mashingo kuze kusali lia Angola, Cécile Luyando ku Zambia. Ewa. Kusemewa Chibema ku Zambia. Ewa. Amama eswe a mu chizavu yesu, nguli mu chizavu yino mala, chavula mala. Mama Vero nami, Chitembwa mwana. Atuhoka hoka chinji, atuhoka mama, kusakwila chinji. Yenu enyetu, tulitakana matangwa neza. Kafa Manye mtu achi tukaya chimo ku nzuo lia mama Miriam hanga tukahanjike, ukafa tukalinga chimwe ola wa muntu. Amen. Mba hanga tukasi kulivwa kanawa. Keshika twavulamine atu eswe akutuzanga, yenu akwetu, twenu nusoutenir émission yono. Kota mama, wamona chize tuli, mba nyi cha heta. Tuheta ka ma ikungo iko yangu, ka chimwe tsambe kukatuka tuye, mama Miriam mutu yetu. Kasi tunete atu eswe ali nyi ukwaso, mazanga yono émission, meza matukwasa. Kamba Adeline Sitoma. Twavulamine atu eswe, kamba Cristiano Francisco, Salon de Beleza Misericórdia, atu eswe aze Salon de Beleza nakoze ku Lukapa, twanuvulamine atu eswe, twavulamine mama, mama Miriam, mama Ola. Mulimo. Amama, mama Miriam kama mukapwa mu mulimo lia masamba no amama yinatela amama achisambwe. Ewa. Cha mama. Ewa. Amama eswe mutu soutenir mulimo au. Yinatela mwango tupwe nyi kwiza mutu ahanjika kuno. Ewa. Natela mutu soutenir. Ewa. Amama a Uchokwe eswe. Mba mwivwa Uchokwe na eswe. Mwivwa zango chinji. Namona mama kali, mumu ngwami mama, mwe uli koko likolo nyi unweza kumusana wa moko, mwivwa chipi. Machitala kulutwe. Kamba ingénieur tuli nenyi kuze, ngwami chilambala hatono nyi twaba kama ngoka, ingénieur kali aze, kamba ingénieur, achize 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 mwikwasana wa chinji, wakusakwila kuli eswe waze twavulama. Mala munu tukonekena, te musono yapwanga tangwa likehe. Muchitanga na poso yineza kulutwe. Yenu nyi yami, wawawe. Mwane. Johnny Kalunda panjika bimbe. Yaya kuza Carlito. Johnny Kalunda panjika bimbe. Kuza Carlito asandoa. Atokwe Denise panjika bimbe. Tambula moyo kuli machinawe. Atokwe Denise panjika bimbe. Kinshasa tambula mina kumeneka Johnny Kalunda. Johnny Kalunda. Journaliste bonane. Atokwe Denise. Machina Delphin. Machina Delphin Sumburia. Zumburia na ipote.